Rajabani boya motska bo. Rajab hagong khe abi kotma thaisile rajab asbani nisne rajab da khnare hanang boba. Sereba sereba de rajab hagong khe de buji de ero de kra simang kra ba bo re mama kho. Skabo ule daba Busu jiba ha asle rajab giliya ba khe ang khnare hanang. Skabo ang ule bedam malaglai belaiya bani lain magin lai mang rajab da khnare hanang. Adini skala Busu jiba hala rajabba le ibu semin kho. Ele bai mane bai jima baiba rajab hagong rajabba semin kho. Skabo ang bo blaiba la blaiya. Busu jiba dara jang lai magin lai rajab da khnare nang isle. Hai sibarai ribani saimaiba. Jinini hai sibar basain ha. Kharao jang ansa jang khaporon jing maiba. Hai maithai re gidini phaibani. Kharao jang ansa jang khaporon jing khamlaiba. Hai wai musa gili bo wai danang. Hai jalai rao sa song song dong dosi. Hakhung ma ga khabo ga siring ga lainang. Jikhung ma lu khabo lu siring lu lainang ang baoladu. Hai kharao jang ansa jang khamlaiba ha. Hai jakha do, jadao phiya kha. Sampai bang dao dao sikhabo. Khaboron khamdada bila saran laina. Hai dini, dini ini hai sibar basain la. Gajaoni basain se ang baoladu. Pede sa dongkha ani rajab hagong khe. Jadu, jadu. Jadu na jaya. Sekalan si jing dongba sa ang phinsi goho nang iraning jamri nang. Aju, aju lamar ani? Ang Maibang Damaja awarni. Maibang Damaja awarni. Busu jiman lai bana era. Khrip jang khrip. Satu situ era dongmani, khrip jang khrip nai phiba. Muri damnai tu na? Dami tu? Disa gisi nolai ni. Kram khe damdu. Kram khe damdu. Acha, muri khe damya na? Muri khe damya. Acha. Bai jo lo do. Muri khe mang. Baki thokang. Era Busu jiba daklai first phaijenba na bon sgang phaikha bo? Sgang hangga jai dongba. Kolakshetra cheba jiba phinsi phaikha. Ajuni bo waistcoat gang hamsin hamjaokha, iba rithap stan na? Rithap. O, rithap khe likhlek la gena. Kodua second na dini ra phaiba, Midu Bogar ni phaiba. Acha. Midu Garman sung di tara. Khobor ribani, Midu Bogar ni phaiba. De, de, de. So, lugurao, duha ang jang bosi dong, aju. Era Guwahati ni gambura. Ajun bumla nadi? Mohonto Langthasa. Mohonto Langthasa. Erani gambura. Maithai bisi jakha ajun gambura jaba era? Ang kode? Duha de maithai 12 jalangkha. Maithai 12 na? Ode bun sgang habo dongbo bothi na? Ang sgang de central service ase dongbo dong. Acha, baji acha. Baji ase dong. Oh. Ode bani dong ase, phaida daya dong phaiba. Ode ajun maithai level ja? Ang duha 76 lai jakha. 76? Oh. Ode Busu jibala maithai bisi jakha era? Ning gambura jabani? Gambura jabani, da maithai 12, maithai 13 jalangkha. Maithai 13, maithai 13 Busu jipha bulaidu na? Maithai jipha bulaidu. Acha, acha. Ode jaga la gibin gibin slaiphalangba na erani? Slaiphalangba do. Slaiphalangdu na? Jadi jaga bo Guwahati la, ili jaga bangmani, gibin gibin jaga bo chilaikha, daglai lai lai chilaidu na anggi. Sports ground na. Asli lamarani? Ang aijin la Harangajao ni. Harangajao na? Harangajao ode dongkha, ora meching khai Haflong apoi phaikha, ode medical college sa Jabalpur. Assam Medical Dibrugarh apoikha. Ode yaona central service thangkha dangkha, ora maithai thimji, maithai ji, maithai bo dangkha. Ode phaidada Guwahati a 2011 na phaiba. Oh. Aju khram damba mur damba bren rengdu? Khrip jadi muri damba de ya khram la dam e, baibo baiba bo khajabi, baibo bai, danglai se, gaisa, jini family ha, ani buba khnai, bo bun mai butha ya kuban bai ya ma, nale bo mai to bo bai. De, de, de. De, thank you aju, ning ani video ha short lai rada, ning naba khe, sibani dara jang. De, juthai. Thank you, juthai. Juthai lugurao khrip khebo, dini jabkha 19 January, ode duha ang Guwahati ha dong, Guwahati Narengi ha, ode era Busu jidu se khnabani phaiba, Guwahati khisa khusi hang phaiba mu ulba ha baoba, era Busu jaga khe bo nailang nang, ode nisine bo phunu nang baodara phaiba, sini sini obani muffler bo lab phajaoya ha, so bunle rang nisi khe, map sainladu, khrip khebo, ode duha nisine phunu nang, bising ha thangi thangi. Dimasarao bo duha, blairu blairu japhalangdu. Guwahati habo, mlain jaga habo, khrip jaga habo. Ibu jabkha Phangsla. Ode jinini Busuni timing khebo ang nisine khnari nang, gabang lao ede da ning. Ode era jabkha stage, stage bo dong, sari ha program jama. Ode he, ibu jabkha baikho, era bai majini. Ode era Phangslani gabaha masi era mlarao khamlaidu, bu khe bo singnang najini ibo. Hello, najini ibo, najini registration khlaigini ibo? Lunch ni? Phaiyarao sini khe registration era khlaima nangdu na? Acha, acha. Ade naji gaja khoi bla, era ibo? Yaoblai laisi, Dimasa sangse. 200 khlaiba na? Acha, era naji naji dong magazine. Khubani 100 ne, ade primary 200. Khubani 100 se manang du. Anya de khuya. Nisine era baijin phangni phunu nang. Yaoblai ibo, era naji gaja dong sabla. Naji gaja dong era sabla ibo era. Ibo Dimasa rebba ning, Dimasa sang rebba. English sang rebba. Acha. Naji gaja dong naila. Acha. Ode. Oh, bla. De. Dong da? Acha, ibo jabkha jini Dima Hasao ni news channel, naji sungkha news channel? Borail News. Borail News, Borail News. Jingridao Kemprai. Jingridao Kemprai. Ibo bo soithar ridu na? Soithar ridu ibo bole ning. Kale doya pura bo gron basa sainle prong pia ha na. De, de. Busu bani semong sira kha jende. Acha, acha, acha. Oh, de, de. Thank you de. Acha, ode Busu, ibo Busu ni schedule la bil bajen bang jajen ba? Ha? Acha, jini bil time bang jaba? Busu. 8 ni prang jaba, ode bil bai sisi ama? Sari ni bil bai sisi. 10. Naji gaja dong? Ode? Tug of war. Duyung siklai yaba ode? Musical chair. Baijima competition ode? Acha, acha, acha. Acha, remain nile eba brand dong? Doha na? Acha, acha, remain de nile phiya ha gese doya pura thang da. Nele da basa sablung darkar bani laya ha. Ode najini era makham jimane registration khlaima nangdu. Bili? Era poisa rima nangdu. Bili? Bili rima nangdu. Acha, 1500 ni bo dong, 1000 ni dong na. De jadu, thank you de. Ang de sida da phaikha bani nangya ha. Bo just information ni khlai da ang sira ba. Mane naji gaja khlaidu khlaiyala era na. Ode duha sports janidu. Rimin la se nilai ba nilai phiakha. Ode duha nisine phunu nang malai nilai ake malai naji naji mlaodu. Ode masi musical chair tu bla juna sana dong sigar khela tharmaya. Masi chair lama daoding ma. Ode last thoya ba bu isab de budi ma do. Ode sari hala bai bo dalai ma isbu khna naikha. Ode ibu ground diba di hisabi. Dusila bangya ho. Ode nisine ang duha stall brand khe visit khlai rada phunu na. Stall brand khe naji dong giri. Stall lai li khlai rada, ejane brand khlai rada dong. Stall gabang bangya. Chara gibin jadini stall bo dong, Poppy. Poppy. हेलो आंटी, ये कौन सा ट्राइब का है ये? ना, ट्राइब नहीं है ये। ये क्या है? ये ट्रेडिशनल ड्रेस या क्या है? एक्चुअली ये मेरा ब्रांड है। अच्छा। पॉपी। हाँ। सो मैं मेखला चादर से कुर्ता सेट्स, लहंगा बनाती हूँ। अच्छा। तो वही, और मेखला चादर को और एक गुवाहाटी नॉर्थ ईस्ट से एक मतलब और भी स्टेट्स, अच्छा। और India abroad somewhat के लिए मैं, हाँ। प्रमोट करने के लिए मैंने ये ब्रांड किया है। अच्छा, अच्छा। Okay, okay. So thank you. Thank you so much. So ibu, buni jinis khe era mane phainphaiba, phunuphaiba, show off khlaiphaiba. Ode era jabkha Dimasarao ni, Dimasa clothing property, Rina Barman. Acha, hello mrani. Ayung, adai. Oh, ha, abirao. Guwahati ni? Guwahati, Guwahati, ha. Acha, acha. Ebla Dimasarao ni gaja na, Dima daoyaba na mede hebo tu? Daoyaba no, ani jani na. Jar daolayaba. Jani. Acha, acha. Jamsi, ekdom Guwahati ni daoba na, jar Guwahati ni daolaba na. Acha, acha. Khe phainman ding ding na, bsta na phunuman dingba? Phainman ding, phainman. Phainman dingba. Oh. Acha ibu khebo jar slamlayaba? Jar slam. Ebo tu na. Nailai. Ode, abi la mrani? Ang ni rani no, asli Guwahati dongba. Guwahati dongba. Mane original lani Silchar ago, Cachar ha. Acha, acha, acha. Cachar na? Joypur chire, acha, nolai la. Abini bumu la nade? Ani bumu de Rina Barman Johori. Rina Barman Johori na? De, de. Thank you de. Ole siban lai rada de. Acha, ebla Dimasa ni dukan, bo ni bo khna nai kha naji sika siya na. Ode era ha, judima, main thing de. GI tag maiyaba, jini judima, phai, lingphai, yo, tala bila, phai, lingphai. Acha khrip bo phai dada era lingphai, judima. Jini Dimasa traditionally, ode era price bo reb dada ding du. Era la time bisini dong, maithai bisini dong, judima. 6 months ya ma. 6 month bang start jahi, bila jamidu. Sem lai ning thibo. Ha, 6 month gaja ning na? 6 month gaja. Khali maijuni gibin gibin ni dongba na? Maijuni na ning. Maijuni gaja? Maiju bairing ni bo dong na? Mix ya bo. Mix yaba bo dong. Nisi Judima festival ha phaiyaba? Ora de thangya. Ora thangya na? Acha, acha. Ibu khe mara slamba, ibu khe? Judi, judi. Judi. Maibang sing lab. Maibang thang labba. Oh, de era silpe clear laban si. Oh, de, de. Era bo judi beren phaindu. Ebidi line jaji nisa. Odehe era la naji. Ike nai na. Ebla, ebla naji Dimasa ni songkho na naji. Ebo Dimasa ni songkho na naji ebo. Na stall la nya thina. Stall. Acha. Laptop khe phainba na? Ani Suraj Joy. Sorry, Suraj Joy. Suraj Joy. Abi la mrani? Ang de Hojai ni. Hojai ni? Oh, acha. Lanka, Nogora de Lanka ni. Lanka ni. Dongba de era dongba Guwahati ha. Oh, dongba lokha? Dongba lokha, 20 bosor. 20 bosor ja. 20 bosor thaya ha. Acha, Busu jiba la era la Guwahati la maide bisi ha? Eleji. Maide bisi la, ang la Guwahati phaiba niphrang jikhlai budu. Ba, phaiban phan jikhlai budu na. Oh. Acha, acha. To highlight japhalangdu, dirao dirao japhalang na, oh, Busu dirao, sikang dirao na. Japhalangdu. Jini manang de, olei sin jilai de, gudua lai lai, ede khlai jilaidu. Acha, acha, acha. Didao phalangdu na? Didao phalangdu. Oh, de, de, de. Thank you de, abi de. Oh, de, de. Ebo Dimasa ni stall. Ebo de Dimasa ni stall niya. Ebo Dimasa ni niya. Acha, ejang jabo kha, makham jiginyaba. Odehe era Dimasa ni jinis bo phaindu, khim beren se bo. Aur era masi phaindu kho langborsa, langborsa se chimana chima, ai khede langborsa sinaiba. Sabai khe te tharmai re, specially Nagaland gede ni subung beren gaingra ilakhe. Ebo rimai jang design khlaiba se ukhebo. Ilakhe da jabo jini Dimasa gede ni gainba khe gabang nuya kho, thikhabo day by day slim phalangdu, jini jan den bo. Acha, mara ni nsila? Maibang ni? Oh, Maibang phaiba na? Acha, acha. Ektu Maibang slamyaba na, hisab de na? Jamsi. Ilakhe na sere jalangkha? Ha? Ilakhe na sere jalangkha, ilakhe? Ilakhe, ilakhe? Fual, fual. Fual, fual, fual. Ilabla, ilabla na je? Jon Sama. Jon Sama. Jon Sama. Ode igela kela na sere ilakhe, ilakhe? Slam singba? Acha, acha, Jon Sama. Slam singyaba ikhebo. Ebla langborsa. Langborsa labo pusa bada mai kis pitsina. Maibang ne? Bahal phaiba? Niha. Jini phaiba? Maibang bo dukan dong? Hambe. Ebo jabo kha duyung, dana siglai ginyaba. Bilbaja duyung siglaima bo khela angbo tharmaiya singdada. Khnari nang, duha ansarao ni marble ni game longma jara dong. Era susi phaima, rest nanglaima bisi marble bukhuwa jabdada. Ebo sports jama ni ona na jama? O nagaron rimin nelaiba, ode phir duyung siglaima. Hangke jero jam malarao, ode rimin nelaiba hangke rao jana garao. Acha. Acha, ode na. Boni ona, baijima baima. Boni ona lunch jala, phrai meeting sa jala phrai, Meeting na? Tamam. Thik, da thik. Baijima baima 3, 3:30 ben ma suru jala phrai, 3:30 ben competition na? Acha. Bilbai susi ama? Ora time ni mutabik thangma ses kade 10, 10, uli jai do horni. 10, horni 10 na. Acha, acha. Numit. Jang na, duha rimin nelaima numit, Maibang ni, Maibang ni, pra? Dinang, dinang, dinang. Duha participate lairao 10 jon jadu. Repeat, repeat, jaya. Hagar baham ya. Mana da? Jam na bos. Oh, satu, satu. Hey, okay. One. Two. Three. One. Two. Three. Three. Mas, go, go. Oi, oi. Uli, uli ya da. Uli ya, saya, saya. Duha era duyung siglaimane ready jara dong khrip bo nagarao. Nunai du, ebo nagarao, sakra mukra Guwahati ni, Guwahati sarao. Namran jamran duyung siglaima sabai. Oh, Dimasa Students Community versus Tularam Boys Hostel, Guwahati. Guwahati na. To nailai, team magen si, nagarao khensi siglaima, bonyo na malarao khensi siglaima. Ready na, Boys Hostel? Ready. Ready na, DSCG? One, two, three. One, two, three. Bosim, bosim. One, two, three. Hainga jerao, ode jang jabkha malarao, Guwahati ni malarao. Hainga jerao rao dolai jadu, donai balai sikade. Guwahati ni malarao khe siglai lang, ha? Hajalaiba, pasarao na dikhabani. Sikhabo olei sini kho duha. Wa siglaima, ejang de malarao thangbai numa, ode ojang de hainga jerao thangbai numa. One, two. Jene malarao thangkha duha. Jene, hainga jerao. Guwahati ni. Duha bole ni Guwahati ni hainga jerao pura siglai lang du. Oh, bro. Hainga jerao dikha. Duyung siglaiyaba jamya kho duha. Guwahati ni nagarao jang, Guwahati ni haingarao wa siglai phinma. Ebo jabkha referee, ode ebo si jabkha Guwahati ni nagarao. Hey, nai jang de Guwahati ni nagarao. Ebo si jabkha Guwahati ni nagarao. Guwahati naga, ena naga hoja. Gari mene laiba diyaba. Pas maiba bo. Hausi dilaiyaba khe. Duha haingarao khe bo phununai. Guwahati ni haingarao khe bo. Referee de Nagaland jadu. Ebo si jabkha kho. Guwahati ni haingarao. Gym thangyarao kha jat siba khnadu. Guwahati ni haingarao diya sikha. Duha first round ha Guwahati ni nagarao dikha. One, two, three. Duha ebo second time laoba abo Guwahati ni nagarao ni dikha. Meja jaokha di dada. Meja jaokha. Hamsin khajakha. Hamsin khajakha na? Hamsin khajakha. Ai, raobe, raobe, Guwahati ni nagarao hamsin raobe. Duha ebo jaokha naga hoja. Hadam. Rimai nilai ba diya eba. Guwahati hala jiba khom sebani. Eli jibani khabai sabi. Hamsin. Rimai nilai ba la dilangkha. Duyung siglai ba bo dikha dode. Hamsin khajakha. Khaja si illa kher mathe mathe bo jitingmu. Uli. Acha, acha, acha. Nini bumu nadi? Ani bumu Anik Khersa. Okay, okay. Ang de Maibang ni. Maibang na? Okay. Self service, duha makham jimane phaibang. Subung bang be obani khisa jona ba. Free se bo. Makham. Duha makham bo jiblekha, musical chair bo duha sports ni jam suyakho. Ode makham la, lockdown no dong, ode na bo dong, ode burnain dong, ode hono ain dong. Odehe erani well experience khe ang smash khala. Era phaidada ang hamsin hamjaokha mane mlain jaga ha na. Skala Dimasa ni jaga jala naibamu. Skabo mlain jaga phaidada jing uli jarni culture khe jing promote khlaibalai khe de era busu. Jifan khlairada. Ode daglai sing jiba niya mai de phrong bujidu. Ang era hausi abi jitsima na ayung jitsima na adai jitsima khe kronba. Bobo jiba 10 bosor lai jakha bo phaiba 10 bosor Guwahati ha. Bonthang busu buji khlai phudu. Odehe or masi experience jitsima sede. Era Guwahati dong era specially buske ang samanang jaoba hame dama. As mane ang Nagaland ha thangdada vlog slam balai era bilkul mane pura difference se. Mede skede era ha friendly jaya subung bran. Mane specially masainjikrao miyarao de jadumu. Mane uncomfortable mane ule jadu hisab de ang sa. Naji jajaolabo buke lang tharmaiya mane aspa question bran video slamba bran na mane sunu nai kang sing ba pot khlai dada. Bosit se haya mane jima sile balai lai. Ode bringma sile balai lai, selema mijingya balai lai khe dada, uli jadu. Ode khale bokhe mang khisa hamjao suyakha. Ode bad bad khede hambi khe jeje. Ode era ha Dimasarao siniya mane Dimasa mix yabo bran bo phaidu era bo sujiba gabadu lai jadu busu. Ode or makham jiba hausi khe kronba. Sengphong Boro jidu. Boro Kachari ni jabaini, especially thikhabo miyajang, mane, basaijang, bihi jahade Dimasa jang sainlaidu, thikhabo ansarao mlain jadi grao se sainlaiba, Asimsa grao se sainlaiba, bo khe ang hamjaosuya, mede thikhala, na, ansa khasibi bo 5 years lai singjabakho, 5-6 years lai singjabakho, gini jadu. Bosi jini Dimasa ni grao sling rikhala hamdao nanggo. Ang uli baolaba do, sade. Mlain jaga dong gas gabo na, Dimasa ni grao khe at least khiyok sulai sling mamu. Bosi buma bupha jang sainlaiba, ansarao buma bupha jang sainlaiba ha, Asimsa jang sainlaiba. Odehe bosi jar jang jar bo leni sainlailaiba, Asimsa jang sainlaiba. Jabo buma jang bupha de Dimasa jang sainlaidu. Dimasa re jo Longkha bran ni, ujang dini Longkha Hojai bran ni jabaini do. Ode gibin grao khe la siyakha, ode ani video khe ang eraning jamri ladu, ode de okhora la gibin session japhinma, cultural bo jama, baidima bo jama, jabo baidima khe ang phunuphiyaha, match khade ang thangma khisa gibri ban dara jang. Odehe ibo video khe ang gabang laoya reda, eraning ang jamri ladu, juthai mulug grung bran ni Dimasarao.